Cek, cek, cek. Kalau bisa, cash. Wah, iya. Sampai akhirnya di sini, nah. Ngalihan mencari jalan deh. Handak ka hilir orang demo. Handak ka kanan orang bakahian. Handak pulang ampah ka sana teh, ka buntu tuh, manya, jembatan pagat. Siapa yang mamagat? Ah, tahu tuh, Israel lo kok datang. Siapa? Jauhnya Israel ke sia. Nah, jauh lah. Jauh lagi kan ulun pada pian, semalam ulun tulak madam, tapi hati tetap aja pang parak. Iya. Aja, ya Allah. Manya. Udah sampai di sini, dah, pertama-tama kita ucapkan dulu kepada Ibu Laila Ernawati selaku anggota DPRD Hulu Sungai Tengah yang sudah mensupport Sanggar Kumbang Banaung, yang mensupport kegiatan kami dalam berkesenian. Tepuk tangan, teman-teman. Dan kami menyadari tanpa mungkin bantuan ataupun support dari beliau mungkin tidak akan berjalan seperti ini ya. Amin, amin. Umanya, tahulah. Tahulah. Ada? Halun, aku belum berpandai namanya. Ada? Ada tahu? Ada tahu? Ada tahu? Ada hendak tahu. Uma batu tempe. Ada bakwan, tahu lah. Nih lah, madahakan aja. Berapa tahun sudah kita nih nalah nikah? Maulah surat pabila? Saurang kada ingat tarus. Nah. Hai. Kayak apa kada ingat? Aku nih banyak pikiran, manya. Napa dipikirakan? Mikirakan ada di pangan. Mau nang tujuh ka hulu saikung, nang di hilir saikung. Saikung napa? Bini tuha, manya ai. Hei, berapa buting bini tuha? Nah, ya aman. Nah, kamam. Berapa? Ya am, nah, ya am dah ketahuannya apa? Berayuan benar sekalinya di sini leh. Ya amanan dapatnya. Siapa? Ai. Siapa? Kada tahu, kabelum lawan diaku. Ada, napa? Hadang dahulu lah. Napa? Memperkenalkan diri. Ulun ja belum memperkenalkan diri. Aku aja dahulu. Kada kawa. Nah, ada. Jangan berabut, jangan berabut. Nang tuha badahulu, kada kawa, kada kawa. Tuha. Oke, tarus. Kada usah banyaring-nyaring menyambat tuha. Jangan berabut tuha. Anu, meureun. Bah, ya am nah. Panonton, nang tuha ka badahulu. Panonton. Perkenalkan, panonton ai. Ngaran ulun Siti Salasiah Manyamani. Ai. Uma lih. Bujur tuha barangnya, tapi masih. Akai. Uma. Ulun, Bang. Nah, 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 itu. Nah, nah, nah. Ayo, ayo, jangan, ayo. Kayak itu. Oi, penonton. Perkenalkan, ngaran ulun Acil Joleha yang paling semok di kerajaan Berantaman ini. Nang kakaya ini pang, panonton ai, nasib han. Makanya babini dua nih bagi yang mampu aja lah. Hadang. Semok kah? Napa kateh pendengaran kok? Semok. Damintu pang keunggulannya lain-lain, penonton ai. Kaliwatan semok kalau. Wah. Lihati aku nah awak. Apa? Iku? Bujur tuha. Nah. Tapi kurus karimping. Ayo tuh kan? Bape apek, bape apek. Kenapa aja? Nini? Siapa? Ih, kamam nah. Jangan perang di sini, manya, berdua. Penonton mah banyak, bah. Aku nang kanunya takungnya. Mantang-mantang anum ditukarakan sarabaan. Nang apa nang ditukar? Lagi aku batagih, kada bapadah kada baduit, panonton ai. Iya doang lo. Iya doang lo, manya. Napa? Iya. Coba lihat. Nah, di dalam sini adanya nukarkan aku galanjang. Ih, kamu ketahuannya, Uma, ya Allah, ya Rabbi. Ah, ih, kamu ketahuannya. Habis sama aku nanya. Aduh, Ma ai. Kada kakapingin aku buhannya ai, galanjang tuh. Hampir kada. Kada kapingin. Bohong. Umanya. Aduh, Mak. Pilih kasih pian leh wahini. Napang, umanya, kada. Lagi belum bebini anum aku sarabaan ditukarakan. Kadanya dah. Carayakan aja inya. Carayakan. Adanya dah mintu, umanya, nah. Carayakan. Aduh. Ada kawan dicarayakan. Aduh. Padahal mau kan. Aduh, Mak. Am, ya, Pak. Ini menukarakannya pas. Carayakan. Aduh, Pak. Sama dia lagi. Carayakan. Aduh, talak tiga. Aduh, Uma. Sabar nih nanya nah. Aduh, nang anum jua kada handak kalah, nang tuha pulang am jua han maginnya ai. Nah, kada tuha kada puteran dah ini lah. Kaina ditukarakan ai jua nih untuk bulan ini. Kada handak. Aduh, ya am. Aku handak motor Alphard haja banyak. Astagfirullah, harap kada nang naya katagihan. Ih, ih. Aku batagih langsung ditukarakan nih. Kada apa-apa, gelang jam tuh bapuluh-puluh aku dah. Daripada bubuhanmu abut nih nah, aku balum perkenalkan diri lawan jabatanku. Bertahun-tahun diriku menjadi abdi setia di Karajaan Berantaman sebagai seorang hadam. Ngaran ulun ini bila di KTP adalah ngaran ulun John Mudi Maretol Sarjahil Saleh bin Abi Talib Marpaung Baibeh. Wah. Man, ngaran ulun tuh panjang. Ngaran alah. Ih, diulangi kah? Nah. Ngaran ulun John Mudi Maretol Sarjahil Saleh bin Abi Talib Marpaung Baibeh. Alias Jojon. Nah, dangsanak ulun di mana? Anu, menonton jua kayaknya di sini. Bapak dah imbah bulik main jadi di gunung, jadi menonton ulun di sini mah. Dangsanak ulun nang katuju mancapi-capi tuh tah. Nang gila tuh orangnya tuh ada tuh. Siapa ngarannya tuh? Gimarjut tah. Nang gigilaan tuh Gimarjut tuh. Muar banar aku melihat. Nah, daripada ikam nih batatagihan, nang kakak ini jua saraban barabut. Baik nah tuh, ada kotak, cari sawiran kah kita. Nyaman manukar jam jua, handak kah? Tapi kamu mobil jua sam. Alphard. Nya kawa aja kita ngamen di Singapura. Aku kada handak dituruti nukar mobil Alphard. Handak apa imbah? Aku paling larang daripadanya, ingati lah. Aku kan yang armo. Ayu lah kasih, daripada kita bahual di sini kada ada hujung pangkalnya manya ai. Ayu udah sadang dah kita, ayo bergerak dah. Oh penonton. Siap sudah. Musrik, eh musrik lah, musik. Nah. Oke. One, two, sinduk. Pacarku memang di. Yah. Mohon apresiasinya. Kotak abahnya, abahnya. Mohon apresiasinya, ayo. Mohon apresiasinya. Nang dulu, nang dulu. Oke, apresiasinya buat sanggar. Terima kasih. Ya, terus. Ada Bapak, ya, makasih. Tangan biar melekat. Aduh, eh. Lo sayang. Makasih, Bu. Eh, mana lagi? Oh, ada, ada, makasih. Ya. Punya pacar tetangga seasing. Biar apa pun. Belakang, belakang, belakang. Oh, ada. Iya, makasih. duit tak ada malam mingguan. Malam apapun sama. Biar apa berduaan. Enggak usah buang duit. Pacarku memang tiga. Asik, dah, satu. Asik. Walaupun tidak surat. Makasih, Cik. Udah, nggak usah. Allah ini bertemu. Ayo, adik. Tinggal ngomong. Seperti itu. Asik. Tangan biar melambai. Makasih, adik. Ya, sayang. Aduh, memang asik. Punya pacar. Masih aja. Tangan biar melambai sambil bilang, "Halo, sayang." Aduh, memang asik. Punya pacar, rumah asik. Lagi, ayo, Pak, nang buat Mas, makasih. Di sini ada juga. Makasih, Acil. Ayo, Acil, makasih, Acil. Oma Acil. Makasih, Acil Buas. Tangan biar melambai sambil bilang, "Halo, sayang." Aduh, memang Abahnya mana? Asik, ah. Abahnya mana? Aku di sini. Mana nih? Permisi. Mana abahnya? Duh, aduh memang. Oh, bulik, bulik, bulik. Asik. Banyak lah, banyak lah. Nukarakan mobil aja lah. Kasih. Ada, jangan ditarik-tarik nah. Pagat kena anunya kena. Sarap, sarap. Man, orang udah pakai dulu mah pakai. Ada seorang. Gacor, gacor, gacor umanya. Gecor. Terima kasih untuk acil-acil yang udah menyawer. Terima kasih banyak. Tentunya tanpa buan pian dia yang sudah support dia ya, udah ngasih berbagi rezekinya sedikit demi sedikit ya. Yang pastinya juga ulun, kami di sini tentunya sangat menghargai apresiasi bapak ibu, kakak-kakak, adik-adik, om-om, tante, brother, sister, acil, paman, ya, engkong-engkong, kai, nini, semuanya. Udah banyak. Kita masuk hal lagi ke kerajaan. Wah, banyak. Karena Raja Embok. Iya pang, tadi itu dia habang mata sidin, jangan. Harapan pertama antara kedua jua, jua, jua. Gawat nenek, lagu lama nenek nah. Ada membukai lawang bila no. Harapan pertama antara kedua jua, jua, jua. Astagfirullahaladzim, ya Allah ya Karim, ini bacakan ayat kursi aja nih dah. Bila kada mampan, tawak wan kursi. Jadi daripada ini umanya, kiau aja umanya nah. Kiau umanya nah. Oh, katik talinga sama. Harapan pertama lawan kedua jua. Hitam. Siapa? Siapa? Cek. Mau wae, mau wae. Mau, mau, mau. Halo. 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 Napa, napa nih? Siapa nih? Siapa? Kak. Ya. Ai, siapa nih bunmu? Siapa? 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 Kami. Siapa? Kami ini dari kerajaan jua. Ulun hadam, ini inang, bini ulun, berdua. Oh, hadam lawan inang. Iya. Ada keperluan apa teh? Kami tadi dari telepati tadi ulun mendengar pada kami dikiau untuk bersidang di Kerajaan Berantaman. Dasar bujur. Bujur benar. Bujur bejenar. Nah. Kita suruh masuk. Wih tuh, raja madahi dah. Masuk kana. Masuk lagi. Terima kasih. Tuh. Cek. Nah. Pais, apa, Bang Pais, mic kada aktif lah, dua biji. Di anu, di meja. Ya. Mohon ampun, Paduka Sultan. Oh malah Hadam, ikam ini pang tarus ayatnya, aur talambat haja tarus. Dasar rumusnya sudah kuadratnya dari sana. Kenapa alasan ikam talambat? Ulun tadi teh mahaluat satumat. Ke mana? Di guha, guha mahiring. Sesuai muha pindah hiring. Ya. Ini bini kah, ading kah, kakak kah? Bini ulun. Eh, maka habang ih. Abang merona. Jangan tapi dipandang.